Ik zou bijna een grapje maken. Wonder dat hij die strijd verloren heeft. Ja, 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 ja. Meegekregen door de beveiliging, de burgerijplan of zo. 400 jaar geleden, op 23 april, is prins Maurits overleden. Het Museum de Domheid is van de 80-jarige oorlog geweest. Maar wat heeft dat voor zijn vader betekend? Nou, heel veel, omdat Maurits is hier geweest. En voor Maurits is die vader misschien wel, denk ik, het belangrijkste strijdtoneel in die strijd tegen de Spanjaarden. Dag Dolf, aan. Denk aan de oren. Denk aan uw oren.